السلام علیکم، کیا حال ہن سئیں؟ ٹھیک ہوے، تگڑے ہوے، تازے ہوے؟ خیر نال سردیاں ڳئن شر۔ اڄ سجھ نکتا کھڑے، ٹکا کے چٹکا نکتے۔ میں تاں ایویں چدھاروں ݙیدھا پیاں، گرمی لڳدی ہے، لیکن اݙوں جھڑ چڑھیا آندے۔ بدل جیڑھے ہن او ٹھاٹھ ٻدھی آندن، میکوں لڳدے رات توں ولا بارش آسی، ݙکھاویں۔ او بالکل چٹے دھوں بدل ہن، کالے دھوں تاں ہوندن، اے چٹے دھوں بدل ہن۔ خیر نال گرمیاں آ ڳئن، آمد آمد ہے، چاہ دے تھوڑے ݙہاڑے رہ ڳئن، لیکن اساں تاں بابا ہنال سیال چاہ پیندے ہیں، بھانویں ہنالا ہووے تے بھانویں سیالا ہووے۔ ہنالے کوں دودھ دی ڈیمانڈ ہی ودھ ویندی ہے، سیالے کوں اتنا دودھ نہیں وکدا، ہنالے کوں بڑا وکدے۔ تے ساݙے جیڑھے ݙودھی ہن خیر نال جیڑھے کھیر چیندے ہن، انہیں دے وارے نیارے ہوندے ہن۔ رات ݙینہہ بس کھیر ݙیندے ہن، سپلائی زیادہ ہوندی ہے۔ تے سردیاں کوں شودے ذمے لا آندن، "یار میݙا ݙو مݨ کھیر رکھ چا، چار مݨ رکھ چا، ہک مݨ رکھ چا۔" دکانیں والے گھندے نہیں۔ تے گرمیاں دا دکانیں والے منتاں کریندن کہ کھیر ہووے۔ ساݙے ݙودھی بھرا یا سرائیکی وسیب دے جیڑھے موٹر سائیکل چھک کے زاں زاں لئی ودے ہوندن نا، انہیں دا ہݨ سیزن شروع تھیندا پئے۔ اللہ پاک ساریاں کوں روزی ݙیوے، رزق حلال ݙیوے، وسیع ݙیوے۔ چاہ پیتی کرو، چاہ نال آہدن رنگ کالا تھیندے۔ او سوری، کالا نہیں تھیندا، پکا تھیندے۔ تے اساں تاں ویسے ڄمدوں ایویں ہیں، جیویں ہیں ماڑے موٹے۔ زندگی ہے، پتہ نہیں لڳدا کتھاں کنے کتھاں چا آندی ہے۔ ہݨ ٻیٹھے ہاسے ایویں ٻاہروں گپ شپ کریندے ٻیٹھے ہاسے، سو کہ ݙیکھو اللہ پاک کتھوں ساکوں رکھیا ہئی، کتھاں ساکوں پہنچایا سی۔ نہ سوچ اچ، نہ وہم اچ، نہ گمان اچ۔ اتھاں پھٹے آلے ہوٹل تے ٻہہ کے چاہ پیندے ہاسے۔ اوندے کنے پہلے چاہ وچیندے ہاسے۔ محنت مزدوری کریندے ہاسے۔ ولا ایجھی کلونی اچ آندے ہاسے، اتھاں محنت مزدوری کریندے ہاسے۔ ولا ہوٹل تے چاہ کائناں پیندے ہاسے، ساݙا آپݨا باورچی جیڑھا لیبر اچ ہوندے، او بݨیندا ہئی تے پیندے ہاسے۔ ولا وقت ایویں پلٹے، ہݨ اتھاں ٻیٹھے ہیں، سیٹھ آلیاں فیلنگ ہن۔ جیلے اٹھدے ہیں، گݙی چکیندے ہیں، آیا چاہ پیتا، ولا ٻیٹھا، کم کیتا، ڈالر کمتے، رزق حلال کمتا۔ زندگی دا عجیب پہیہ ہے، ایویں گھمدا پئے، سمجھ نہیں آندی کیا تھیندا پئے۔ بس دعا ہے اللہ پاک وسیع رزق ݙیوے اور زیادہ وسیع ݙیوے۔ لیکن میں ہک شے ݙٹھے، جئیں بندے مشکل ݙٹھی ہے، اوں آسانی وی ݙٹھی ہے۔ ایون خواتین اچ جیڑھی عورت ݙکھ ݙٹھے نا، ولا اساں اوں عورت دی بادشاہی ݙٹھی ہے۔ جنہیں ٻالیں ݙکھ ݙٹھے، اوکھا بچپن گزاریے، ولا اساں انہاں دی سرداری وی ݙٹھی ہے۔ تے ݙکھا وقت ہمیشہ نشانی ہوندی ہے کہ اے رات چلدی پئی ہے، سویر آسی، سوجھلا تھیسی۔ اگر ݙینہہ خوشحال ودے تے ساکوں ذہنی طور تے تیار ہووݨا چاہیدا ہے، اللہ تعالیٰ نال امید رکھݨی چاہیدی ہے، تیاری رکھݨی چاہیدی ہے کہ اگر رات وی آسی تے اساں اوندے سہارے نال گزار ویسوں۔ کہیں وی صورت اچ وݙا نہیں بݨݨا، آکڑ اچ نہیں آوݨا، میں اچ نہیں آوݨا۔ تلے پیر زمین تے۔ او بندہ جیڑھی او آہدے نیں بلڈنگ دے ایرے مضبوط ہوون نا، او نہیں ہلدی نہ ڈھاندی ہے۔ تے بندہ پیر زمین تے ہوون، کݙے ہی نہیں ویندا۔ زیادہ کنے زیادہ کیا تھیسی، زمین توں آئے تے ولا اتھیں ٻہہ تھیسی۔ تے جیڑھا اتے ودا ہوسی تے او جیلے ڈھاسی، اوندا مڑکا بھنا ویسی۔ مڑکے کوں بچاؤ، آپݨی اوقات حیثیت وچ رہو۔ ارد گرد محبت، پیار، اخلاق۔ میں تاں اے واحد ایسی شے ہے جیڑھا ہر بندہ ونڈ سکدے، ہر بندہ سخی تھی سکدے۔ اخلاق، اچھا اخلاق، الاوݨ، ٻولݨ، سکھ ݙکھ ونڈݨ، غریب ہے، امیر ہے، یتیم ہے، کوئی وی ہے، پڑھیا لکھیا، ان پڑھ ہے، اے واحد دولت ہے جیڑھی ہر بندے کنے ہے اور ہر بندہ ونڈا سکدے۔ کنجوسی کیوں کریندن؟ سمجھ کنے ٻاہر۔ بہرحال، چاہ پیوݨ ہے، چاہ بڑی چنڳی ہے۔ میں کہ تہاݙے نال گپ شپ کر گھنوں، حال احوال ونڈ گھنوں۔ پر دل آہدے نا، دل دی ہواڑ کڈھیجے، ولا تہاݙے نال کڈھیجے، ولا دل دی ہواڑ کڈھیجے۔ میں تاں ویڈیو بݨاوݨ دا ݙاں نہیں آندا، ریکارڈ کرݨ دا ݙاں نہیں آندا، ٹاپک بݨاوݨ دا ݙاں نہیں آندا، بھئی اے آکھݨے، ایں بݨاوݨی ہے، اے ڳالھیں آکھݨیاں۔ بھئی جیڑھا کجھ آہداں، جݙݨ آہداں، دلوں آہداں، او جیڑھی شے ہوندی ہے اوہا آہداں۔ وسدے رہو۔